أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Аллагьу Таала минг-минг макътавлар болсун, Аллагь бизин инсанлардан этип, бусурманлардан этип яратгъан саялы. Аллагьу Таала бизин яратгъан, биз Аллагьу Тааланы къулларыбыз, биз Аллагьу Таалагъа къуллукъ этмеге тарыкъбыз, биз Аллагьу Тааланы къуллары экенни биле туруп. Аллагьу Таалагъа ибадатлар этмеге тарыкъбыз. Ибадатланы лап да сыйлысы не затдыр? Аллагьу Тааланы кёп эсгермекдир, къардашлар. Аллагьу Таала айта оьзюню сыйлы каламына: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. Аллагьу Таала айта: «Гьей иман салгъан къуллар, — деп айта, — сиз Аллагьны кёп эсгеригиз», — деп айта. Ай, Аллагьу Тааланы кёп эсгеригиз, — деп айта Аллагьу Таала оьзюню сыйлы каламына. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «Мен сизге, гьей инсанлар, мен сизге хабарлайым олай амалны гьакъындан, оьзю сизин амалларыгъыздан яхшы болгъан, сыйлы болгъан, дагъы да таза болгъан, Аллагьны алдына дагъы да даражаларыгъызны оьр этеген амалны гьакъына хабарлайым», — деп айта. Дагъы да олай амалны гьакъындан: «Оьзюгюз сиз нафакъа, ай, садагъа этгенден де, алтын булан да, гюмюш булан да садагъа этгенден эсе де къолай амалны гьакъындан хабарлайым», — деп айта. Дагъы да олай амалны гьакъындан хабарлайым: «Оьзю сиз жигьатгъа чыкъмада чыгъып, душманыгъыз булан ёлукъмада ёлугъуп, шону оьлтюргенче, шондан да сыйлы амалны гьакъындан хабарлайым», — деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Асгьабалар айта: «Бала, я Расулаллагь, хабарла», — деп айтып айта асгьабалар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «Аллагьу Тааланы эсгермекдир», — деп айта. Бир гиши гелип айтгъан заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа: «Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, сен магъа бир зат айт, — деп айта, — бир зат уьйрет, — деп айта, — мен шогъар бек тутулагъан кюйде», — деп айта. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «Аллагьны эсгер, — деп айта, — тилингни къурума къойма, — деп айта, — Аллагьу Тааланы эсгере туруп», — деп айта. Ай, биз гьар заман Аллагьу Тааланы эсгерип турмагъа тарыкъбыз. Неге тюгюл эсе де Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «Аллагьу Тааланы эсгереген адамда, Аллагьу Тааланы эсгермеген адамда масалы, — деп айта, — сав адамда, оьлген адамда масалы йимик», — деп айта. Аллагьу Тааланы эсгереген адам шо сав адам йимик, — деп айта. Аллагьу Тааланы эсгермеген адам буса шо оьлген адам йимик, — деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Ону учун да биз сав адамлардан болмагъа тарыкъбыз, Аллагьу Тааланы кёп эсгерип. Гьар амал этеген заманда, не амал этемисек де, Аллагьу Тааланы эсгерип этсек, шо амалыбыз сыйлы болажакъ, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъаны йимик. Аллагьу Таала бизге, барибизге де тавфикъ берсин, я Аллагь. Аллагьны кёп эсгермеге, гьар заман дегенлей Аллагьу Тааланы эсгермеге. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.